Bix a beele'ex túun bejla'e', taalen in jan tsikbalte'ex tu ka'atéen le péektsila', yo'olal tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchul t lu'umil bejla'a'. Ka'ach úuche' le ka j k'uch t kaajal wa t taanaj le péektsilo'ob ku taalo'ob ku ya'ala'al diario wa periódico', ka jo'op' k ilike' ya'ab ba'axo'ob ku yúuchul yóok'ol kaab. Chéen ba'axe' k a'alik to'one' náanach kúuchilo'ob tu'ux ku yúuch le k'aak'as ba'alo'oba', le yaj óolilo'oba', ichilo'one' ma' tu yúuchul. Chéen ka t ile' ts'o'ok u káajal u k'uchul le k'aak'as ba'alo'ob ku yúuchul náachil ti' to'on ka'acho', bejla'e' tak ichilo'on ku bin yúuchul. K t'abik túun le televisión ku ya'ala'alo', ku yila'al ku chíikbesa'al bix u kíinsa'al máak, ku chíikbesa'al bix u yokla'al máak, ku chíikbesa'al bix u loobinta'al máak, bix u yúuchul tuláakal k'aak'as ba'alo'ob, buka'aj máak ku bisa'alo'ob k'albil, buka'aj máak ku kíinsa'alo'ob, buka'aj máak ku sa'atsa'alo'ob. Tuláakal le ba'alo'ob je'ela' ku yúuchul bejla'e' ma' chéen te' náachilo', tak ichilo'on, tak t mejen kaajil ku taal u yúuchul. Ba'ax túun teen ku yúuch le ba'alo'ob je'ela'? Tumen ya'ab máaxo'ob táanxel kaajilo'ob ku taalo'ob bejla'a' t kaajal u k'ubéentuba'obe'. To'one' tu yo'olal u yutsil k puksi'ik'ale' ma'atech k a'alike' ma' u taal mix máak, ma'atech k a'alik ti'e' bix bix a kuxtal teech, ma'alob máakech, k'aak'as máakech, ma'ateche', máax ka taak ichilo'one' chan ki'imak k óol u taal. Wa mina'an tu'ux yantale' k ts'ik u kúuchil tu'ux yantal, wa mina'an meyaj ti'e' k áantik ka yanak meyaj ti'. U yutsil u puksi'ik'al maaya kaaje' mina'an u xuul, mina'an u p'iis. Le o'olal túune' yaan k'iine' le máaxo'ob ku taalo'obo' ma' máako'ob utstako'obi', ma' ma'alob máako'obi', ma' máako'ob yaan u tuukulo'obi', yaan k'iine' k'aak'as máako'ob. Le o'olale' ichil túun le máaxo'ob ku setentalo'ob ichilo'on way t kaajal u taas u kuxtalilo'ob xana', ku beetko'ob túun ya'abkach loobil ichilo'ono'. Juntúul maaya máak túune' ku máansik u tuukule' ku ya'alike' ba'axten ku yúuchul túun to'on ba'al beya'. Yaan túun máax a'alike' máak leti'e' Yuum Iik'o' ts'o'ok u p'áatal ma' tu taal u xíimbal to'ona'. Yaan k'iine' ichil le u mooyil le k otocho', wa tu mooyil le k otocho', chéen jach u k'uupankil ooxol k u'uyiki'. Ma' túun jach jump'éel ba'al ma'alobi' tumen kex táan k pikkbae' le yuum iik' ku yantal tumen u piktikuba máako', ma' tu síiskuntik u yóol máak. Leyli' ooxole' tun k'uupankile', ooxol táan u kíinsko'on, tun ku'upsik u yiik' mejen paalal tumen jeta'an ooxol. Tu'ux túun ts'oka'an Yuum Iik'o'ob? Tu'ux túun yaan Yuum Lak'in Iik', tu'ux yaan Yuum Chik'in Iik', tu'ux yaan Yuum Xamanka'an, tu'ux yaan Yuum Nojol Iik'? Ba'ax túun ucha'an yéetel le ba'al beya'? Tumen u tuukul maaya kaaje' je'el ba'alak k'iine' mantats' ti'an ti' Yuum Iik'o'obe'. Wa ku taal k'oja'anile', wa ku taal wi'ijile', wa ku taal yaayaj óolalile', yo'olal náachchaja'an Yuum Iik'o'ob ti' to'on. Chéen ba'ax túun xane' bejla'e' ya'ab máaxe' ma' tu ch'a'chi'itik Yuum Iik'o'ob, ma' bey xan ka'ach úuche' le nukuch wíiniko'obo'. Je'el ba'alak k'iin ka xi'ik u beet jump'éel túumben meyaje' yaan u ch'a'chi'itik Yuum Iik'o'ob ti'al ka páatake' u múul meyajo'ob yéetel. Ku ya'aliko'obe' le kéen u beeto'obe' le kool ka'acho', tsol iik'bil wa tsol uk'ul ku ts'íiko'ob yo'olal ma' u k'askúunta'al ti'ob, yo'olal u bin utsil ti'ob, yo'olal u kaláanta'alo'ob. Tsol uk'ul túun ku ts'áaiko'obe' ti'al ka páatake' u kaláanta'al ti'ob tumen Yuum Iik'o'. Le u kuxtalil maaya kaaje' ti' yaan tu yóol Yuum Iik'e'. Wa ma' yo'olal yuum iik'o'obe' maaya kaaje' ma' tu kuxtal. Le o'olal túune' tuláakal le k'aak'as ba'alo'ob ku yúuchul bejla'a' táan u yúuchule' yo'olal xan ts'o'ok tu'ubsik le yuum iik'o'obo', ts'o'ok tu'ubsik u meyajta'al yuum iik'o', ts'o'ok u p'áatal mina'an k na'at ti'al ka páatake' k nu'ukbesik jump'éel ma'alob kuxtal. U yajile' leti'e' ba'axo'ob ku taal tu paach tuláakal le ba'alo'ob ku beeta'al tumen le máaxo'ob ma' maaya'obo', ma' maaya máako'obo', tumen leti'obe' le kéen taako'obe' jump'éel ba'ax ku beetiko'obe' u kíinsko'ob k'áax, u patan kíinsko'ob ba'alche', u xu'ulsko'ob ti' tuláakal ba'ax ts'áaik u kuxtal máak, ku k'askúunko'ob u ja'il le ts'ono'oto', ku k'askúunko'ob u ja'il le ch'e'eno', ku xu'ulsiko'ob ti' tuláakal ba'alo'ob ts'áaik to'on kuxtalil. Bejla'e' ts'o'ok u p'áatal tak maaya kaaje' ma' tu beetik kool, ma' uts tu yich u beetik kooli'. Kex tumen yaan k'iin yaan wa jaytúul leli' chan ki' yu'ubik u áak'sa'ile' wa u iswaajile' wa u chakbinalile'. Kex beyo' ke jin máanke', chéen ba'ax túun kun úuchul le kéen xu'ulsa'ak ti' tuláakal le k'áaxo'obo', ma' k ojele' tu'ux kun taal le nalo', tu'ux kun taal le áak'sa'o', tu'ux kun taal le iswaajo', tu'ux kun taal le píibinalo'. Tuláakal le ba'alo'ob je'elo' táan u bin u xu'ulul. Le beetik túune' yaan juntúul máax ku máans ku tuukule' ti'al u yilik tu ka'atéene' bix u ch'a'achi'itik yuum iik'o'obe' ti'al ka páatake' u taal ts'aabil u yóol tu ka'atéen, u yóol u láak'tsilo'ob, u yóol u kaajal, tumen ja'alili' yuum iik'o'ob u páajtal u ts'áaik u kuxtalil máake'. Le beetik túune' bejla'e' le chan xook kéen in beet a wu'uye'exa' yaan ba'ax yila'al yéetel le yuum iik'o'obo', yaan ba'ax yila'al yéetel le kukupkil tu yotoch máako' wa tu mooyil u yotoch máako', tumen yaan k'iine' ku kupsik yiik' máak le patan ooxojo', ku p'áatal ma' toj yóol máaki'. U jump'éel nojba'al tu tuukul yéetel tu puksi'ik'al maaya kaaje' u tojil u yóol. Le máax ma' toj yóole' in wa'alike' yaan u yantal u chíikpajal tu yich. Yaan k'iine' kéen a pakt juntúul máak ma' toj yóole' chan luba'an u yich, chan luba'an u muuk', chan luba'an u ki'imakil yóol. Tuláakal le ba'alo'ob je'elo' ku yúuchule' tumen ma' toj yóol juntúul máaki'. Le máax toj yóole' chika'an ki'imak u yóol, chika'an táan u báaxat'aan, chika'an ti' tu meyaj, chika'an ti' ma'alob u tuukul, chika'an ti' ma'alob u biskubáa, chika'an ti' ma'alob u tsikbal, chika'an ti' ma'alob u je'elel, chika'an ti' ma'alob u janal, tumen toj u yóol. Le toj óolalilo' k'a'ajak to'one' chéen yuum iik'o'ob, chéen yuum xamanka'an, chéen yuum nojol iik', chéen yuum lak'in iik', chéen yuum chik'in iik' je'el u páajtal u taasik tu kuxtalil maaya kaaje'. U'uy a wu'uye'ex túun le chan xook kéen in beeta', tumen ma'ka'ane' ku yutstal ta wiche'ex xan. Kukupkil. Kukupkil u nak'likil in wotoch. Yuum xamanka'ane' ma' tu taal u xíimbalten. Yuum nojol iik'e' bija'an u ch'a' u beel yuum Cháak. Yuum chik'in iik'e' bija'an u yichin tu ja'il k'a'ak'naab. Yuum lak'in iik'e' bija'an u ch'a' u beel yuum K'iin. Tin lu'umile' jáalk'ab u sa'atsa'al u kuxtal ko'olel. Jáalk'ab u che' tokta'al u lu'um óotsil. Jáalk'ab u loobinta'al nukuch wíinik. Jáalk'ab u xíimbankunta'al k'aak'as kíimil. Kin ch'a'achi'itik u k'aaba' yuum iik'o'ob. Ka jaats'nako'ob tin xla' otoch. Ka u púusto'ob tuláakal u loobil in wóol. Ka u salto'ob u ma'ayil in muuk'. Ka u suytuba'ob ti'al u xu'ulul u kukupkilil in wiik'.